Boldung kane, andiya ranga ratol, duman boldung kane, isung uyum uyum no, tenman boldung kane, oya no kangkan dem kabola, oya no kaya dem bola, oya, oya, oya no kangkane, oya, oya, oya no kamana dung kane. Tani:ngé, tani:ngé. Ami kampa ba voice dé tatpogela ni:tom ko modung émba. Oko alokona pinmana iman no kali dé. Hét, amé tanmen yirkai pé. Ngok konto, ngok konto sé imang, ngok konto sém papé, 10-20 lakh, 1 kuti biragon sin ngok konto sém pinam pa:mang. Ladem bhat kuri Zubeen Garg, Tongki Pegu, Sorbeswar Kardong guli ni ngok konto sém pattam pa:lamang, kindag bon. Nokkom na mangkurun no. Mato mato, nok konto sondok lidem silo khobarén kindan? Aru sir, okkom sin kinmang. Silo 17 August ong, édém ong kindag. Bar 17 August ong ébon, édém ngolu kinsudag bong. 17 August so sé:kom mé:pang kumtom idan, édém no kinsudan? Silok 17 tarik longé so ngoluké Agom Migang Taburam Taid sirké mrityu dibarkhik mrityu dibokh. Gotike loi Agom Migang Taburam Taid sirké dibarkhik mrityu dibokh to pé ngolu mé:pang kumtom ko ipa:i. Gotike loi ngolu Lohitpuria High School lottalo ngoluké Takam Mising Porin Kébangé ajjouko mé:pang kumtom ko iyé, gotike loi do appíngé xohojog ko ipa:i. Gotike loi ngolu so ni:tom momanna, maksong somanna, tí:man domanna, donam ngoluké time kamang. Agom Migang Taburam Taid sirké dibarkhik mrityu dibokh dé siloi, silok longé so éng, kinmang ímé. Ngoluk praibhag Mising tani:yé kinsumang silok longé so ngoluk Agom Migang Taburam Taid mé mé:pang longé ba dibarkhik mrityu dibokh émna ngoluk Mising réngam ímé kinsumapé. Kai, molo no, ngo akoné appíngé gígela mé:pang kumtom dém ipong kai. Kai molo, kai. Appíng kumpa sopé gíné appíng Takam Mising Porin Kébang, Takam Mising Mimag Kébang, Takam Mising Mimé Kébang, appíng agé ra:janam kumpasugela, silok longé so ngolu Taburam Taid sirmé mé:pang longé, Taburam Taid sirké silo dibarkhik mrityu dibokh. Gotike loi bím mé:pang longé sopé appíng gíkumsuné takamém ngolu lupang ko ludung je, sim yumé so, simké yumé so ngolu appíngké ukum no, appíngké ukum ghore ghore ngolu mom edal holeu jolai pé lagidag émna ngolu appíngké mo obogoto pa:i. Gotike loi ngolu Taburam Taid sirké agom apir pi:nyi ko sé bedolo mé lubi apé mnang o tolíg dung. Kumpa dung. আজিৰ সভাৰ সভাপতি মহোদয় আৰু উপস্থিত সকলো বিষয়ববীয়াসকল। Oi, mapo tokai no, silo Agom Migang Taburam Taid mé mé:pang longé so no Assamese pé agom dém lup lagima je, Misip lu to, ngolu Assamese ém tatkin no. Aiyé, aiyé, molong, Misi pé mul bhakhon dém bipa bo. Silo ngolu kapil sok gíkumsupa:nam pé iduji, odok do:yi dém ngo ajjouko dujal luyar ko lubiyé. Silo ngolu sok gíkumsunam karonto hoise Agom Migang Taburam Taid sirké silo dibarkhik mrityu dibokh. Dibarkhik mrityu dibokh émmílo 2 bosor ko ikabo ngolu Agom Migang Taburam Taid ké sinam longé. Gotike loi ngolu proti bosore 17 August longé do ngolu Agom Migang Taburam Taid sir bí sikangai. Gotike loi sé 17 August longé so bím proti bosore ngolu mé:pang kumtom ko ido. Gotike loi ngolu appíng édém mé:nggabla lé:pa:namé. Ngolu kinmané luyirpa:namé. Odokké ajon ko:kanéng kídídém ngolu Taburam Taid sirmé mé:pang kumtom ayir kídídém ngolu ikai gerkai líkpa:i, aru ngolu kinmopa:i. Gotike loi ngolu, Agom Migang Taburam Taid sir bí ngoluké, appíngké ménggésunam, Mising réngam sok ménggésunam, all gutei Oxom sok ménggésunam, Bharot basir ménggésunam, ejon bixex byokti. Gotike loi bím ngolu appíngé mé:pang, aya taru dém iparuwé. Gotike loi appíngé lékopé Mising réngam írroi émna je:líglai. Je: pola je. Mising réngam! Írroi! Írroi! Írroi!